ཏེ་ནེ་བོད་ཀྱི་གཞོན་ནུ་ལྷན་ཚོགས་དང་ས་གནས་བོད་ཀྱི་བུད་མེད་ལྷན་ཚོགས། དེ་བཞིན་གྱི་ལ་དྭགས་མང་ཚོགས་དང་དགོན་ཚོགས། དེ་བཞིན་གྱི་ལ་དྭགས་ནང་པའི་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་དང་ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཨང་ཚོགས་པ། རྒྱུན་ལས་དང་ཚོགས་གཙོ། ཚང་མ་ཐུན་མོང་གི་ད་རིང་ང་ཏང་ཏེ་ཡོད། ད་རིང་ང་ཏང་ཏེ་ལ་དྭགས་གླེ་བོད་ཀྱི་གཞོན་ནུ་ལྷན་ཚོགས་དང་ས་གནས་བོད་ཀྱི་བུད་མེད་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་གསུང་བཤད་ལས་རིམ་དེ་དབུ་འཛུགས་ཞུ་ཡས་ཡིན། ཐོག་མ་དེ་ལ་དྭགས་དགོན་པ་ཡོངས་ཀྱི་ཚོགས་འདུའི་དྲུང་ཆེ། རྒན་ཚང་པ་ལགས་ནས་གསུང་བཤད་བཀའ་སློབ་གནང་རྒྱུ། ཚང་མ་ཚང་མ་ལ་ངས་ན་ར་ཞིག་བུ་ལིང་ཡོད། ཚང་མ་ཅིག་ག་དར་ལོ། གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ། གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ། གོང་ས་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ། མི་ཌི་ཡ། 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 ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལེ། བདེན་པ་རང་དེ་རིང་ཞག་པོ་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་མ་སྐྱོ་མེད་ཞག་ཅིག། དེ་རིང་ཞག་པོ་དུས་རྒྱུན་ནི་ཞག་པོ་དང་མི་འདྲ་བ་ཞིག། ཀ་ཞིག་དེ་རིང་ཞག་གི་དམིགས་བསལ་ལི་གནད་དོན་པོ་བདེན་པ་རང་ངེས་ཐུབ་ཅིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ངི་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་ལམ་སྟོན། འཛམ་གླིང་ཞི་བདེ་དེད་དཔོན། རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་སྐུ་ཚེ་ཕྲིན་ལས་སི་ཀ་པད་སྐྱོན་བརྗོད་ཨི་ཟུག་ངན་པ་ཞིག་བཏང་ས་ནི་ཨི་ཟུག་སྐྱོན་བརྗོད་ཅིག་བཅོས་ས་ནི་དེ་བཞག་ངན་པའི་ཚུལ་ལ་ཟེར་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ཞལ་འཛོམས་ཤོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་དེ་རིང་ཨི་ཀ་ཞལ་འཛོམས་ཤོད་ཀ་ནི་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་དམིགས་བསལ་ལི་ལ་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པའི་འཛིན་སྐྱོང་ཀ་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚོགས་པ་མེམ་བར་པར་ལི་མེན་ཀ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་རྣམ་རྒྱལ་ལེ། ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་ཞིག་དབུ་སྐྱོང་ཀ་ཐུབ་བསྟན་ལེ། དགོན་པ་ཚོགས་སྡེ་དབུ་སྐྱོང་གཞོན་པ་རྒན་རྡོ་རྗེ་ལེ། ཏེ་ནེ་གཞན་ཡང་ལ་རང་སྐྱོང་ཚོགས་པའི་སྤྱི་འཐུས་ལྷན་རྒྱས། དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། བཙུན་མ་ལྷན་རྒྱས། ཏེ་ནེ་ས་གནས་བོད་པའི་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པའི་དབུ་སྐྱོང་དང་བུད་མེད་ཚོགས་པའི་དབུ་སྐྱོང་དང་ཨི་ཀ་ཞལ་འཛོམས་ཤོད་ཀ་ནི་མི་མང་དང་སློབ་ཕྲུག་ལྷག་པ་ཚང་མ་ལ་ངས་ཚང་མ་ཨི་དེ་རིང་བདེན་པ་རང་ཨི་ཀ་ཞལ་འཛོམས་ཤོད་ཅེས་སི་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ། བདེན་པ་རང་ང་ཏང་ཚང་མ་ད་རུང་ཕྱི་ཙག་སོང་ཡོད་ཙང་ང་ལ་ང་ཏང་ཞལ་འཛོམས་ཤོད་དགོས་ཤ་ཏིན་ཅི་ཞུ་ན། ཏུ་ང་ཏང་ཚང་མ་གཟིགས་ཟིན་པའི་ཏང་ནོག། ཨིན་ན་བུད་ཀ་ནི་ཇག་བན་ཏི་དུས་སྐབས་སི་ནང་ང་སྤྱི་ཚོགས་བར་རྒྱ་རྒྱུ་ཏེ་བདེན་པ་རང་ཨི་ཟུག་དོན་དག་མེད་ཀ་ནི་ཏེ་ནེ་ནག་ཚུལ་སྐྱོན་བརྗོད་གོང་ས་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་སྐུ་ཚེ་ཕྲིན་ལས་སི་ཀ་ཅི་ག་ད་ཏེ་ཏེ་ག་སྐྱོན་བརྗོད་ཅོ་ཅེས་སི་ཨི་ཟུག་བར་སྟོང་སུ་མ་ནི་མང་པོ་ཞིག་ཅན་ཞིག་སོང་། བདེན་པ་རང་ཨི་ལས་འགུལ་བེ་ཀ་ན་སྤྱིར་བཏང་ནི་གོང་ས་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་མཆོག་དགུང་གི་ཉི་མ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན། ཀ་ཡེ་མཛད་འཕྲིན་པོ་ མི་རིགས་ཡོངས་ལ་ཉི་མ་ནང་བཞིན་ལ་དབྱེ་བ་མེད་པ་པད་འགྲན་ཡ་ནི་ཚུལ་ལ་སྤེལ་ཡིན་ཞིག་དང་དེ་རིང་ཚགས་པ་དགུང་ལོ་86 87་ཞིག་ཤོད་ད་ད་ནོག། སོང་པ་སང་ཨི་སྐྱོན་བརྗོད་དེ་ཀ་གོང་ས་མཆོག་གི་མཛད་འཕྲིན་ནི་ཀ་ཅང་སྐྱོན་དུ་སླེབས་ཏེ་མེད། ཨིན་ནའང་བདེན་པ་རང་ཁོང་ངི་རྗེས་འཇུག་སློབ་མ་ཀུན་ལ་ཨི་ཟུག་སེམས་ནང་བར་དོ་སེམས་ནི་ཀ་ཚེར་ཀ་ཡོང་དགོས་ཞེས་བྱ་ནོ་ཡོད་པིན། དེ་རིང་ཚང་མ་ཨི་ཟུག་ནི་དེ་རིང་ཚགས་པ་མ་འབྱུང་ཀ་ནི་ལོ་རྒྱུས་ཤིག་ཨི་ཟུག་སྐབས་ངན་པ་ཞིག་ཤར་ཤེས་ཡ་མ་ལོ་པམ་དང་ཚེར་ཀ་མ་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་སང་ངས་དགོན་པ་ཚོགས་སྡེ་ཕྱོགས་ན་ལ་དྭགས་སི་དགོན་པ་ཡོངས་སི་ཕྱོགས་ན་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་བོད་པ་ཡིན་འགྲོ་ཆོས་ལུགས་རིས་སུ་མེད་པའི་མི་མང་ནང་པ་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ན་བདེན་པ་རང་ཨི་ཙོགས་སི་ལས་འགུལ་ངན་པ་བརྩམས་མཁན་ངུན་ཏེ་ལས་འགུལ་ངུན་ནི་ན་ཤུགས་བཅུག་མཁན་ངུན་ལ་བདེན་པ་རང་ མ་ན་སྙིང་ཐག་པ་ན་བརྒྱ་ཆ་100་ཐམ་པ་མ་བེབས་ཞིན་མ་བེབས་ཞིན་ཧ་ལེ། སོང་པ་སང་ཨི་ལས་འགུལ་བེ་ཀ་ན་ཨི་ཀ་ང་ཏང་བསམ་པ་ཞིག་བཏང་ང་ཅིག་བདེན་པ་རང་ཨི་མེ་ཌི་ཡ་པ་པོ་ནི་ལྟེ་བ་ཟེར་ཁན་ནང་ཅན་སྤ་ཟེར་ཁན་ནི་དོན་དག་པོ་ཅི་ག་ནེ་ནེ་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་ ང་ཏང་ཚང་མ་རྒྱུས་སྐྱོབ་ཐུབ་བ་ལེ། ཁོང་ང་ཏེན་ན་ཚེར་ཁ་མེ་ནེ་མི་དུག། ཀ་བོ་རང་ངི་མིང་པོ་བིང་ཅེས་སི་ཏེ་ཚེར་ཁ་པོ་མེ་ནེ་མི་དུག། ཨིན་ནའང་ཁོང་ངི་ཨི་ཟུག་ཤིག་ངའི་སམ་པ་ཨི་ཟུག་ཤིག་ཚོར་རེ་རག། ཅི་ཅེས་ཅི་ཅེས་ཨི་ནང་པའི་མི་རིགས་དང་ཀ་བོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་རྗེས་འཇུག་པའང་ཀ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་སི་རྗེས་སུ་འཇུག་སྟེ་འཛམ་གླིང་ཡོངས་ལ་ཞི་བདེ་མཐུན་ལམ་དང་ཏེ་ནེ་ཞི་བའི་ཏེ་ནེ་ལྷག་དོན་ཚར་ཁན་ནི་ལྷབ་ཅང་ངུན་ཏེ་ཀ་ལག་ལེན་མཛད་ཁན་ནི་མི་རིགས་ཀུན་ལ་ ཐོབ་ས་ཞིག་ཏ་ཏེ་མེད་ན་ཧེ་སམ་སྟེ་ང་སྐྱོན་ནང་ཙོགས་ཤིག་རག་ག། ཅི་ཅེས་ཨི་ཙོགས་སི་ལས་ངན་སམ་ཁན་ངུན་ནི་རྒྱབ་ན་ཅི་ཡོད་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མི་དུག་ཨ། ཀ་ཟུག་ག་རྒྱ་གར་ཨིན་ནའང་འཛམ་གླིང་ཨིན་ནའང་ཀ་ཟུག་ཞི་བདེ་ཞིག་ཡོད། ཏེ་ཞི་བདེ་བོ་མེད་ཁན་ཅོ་ཞིག་ཐབས་ཤིག་ཏང་མེད་ནམ། ཏེ་ཕི་ཡ་ངས་ཅོ་ཞུ་བ་ཕིན་ལ་དགོན་པ་ཚོགས་གཙོ་ཞིག་ཆོག་ན་དེན་པ་རང་ཞུ་བའི་ཐོག་ན་ཨི་ཙོགས་སི་ལས་གུན་ངན་པ་སམ་ཁན་ངུན་ནི་ཀ་བཀག་སྡོམ་མཛད་དགོས་ཤེས་དུག། མ་ཚད་པའི་ཨི་ཇུས་ངན་ངུན་ནི་ཀ་ཅི་ཟེར་རྒྱབ་ལྗོངས་པོ་ཡང་མི་དགོས་ཀྱི་ཏ་མི་དུག་ག། ཅི་ཟེར་དེ་རིང་ལགས་སི་ནང་དེ་རིང་ནང་པ་ཡོངས་སི་ནང་མི་རིགས་ཚང་མ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཀ་ཟུག་བཀའ་སློབ་ཅིག་སྩལ་ལེ། ད་མིང་སྤྱི་ཡ་བཀའ་སློབ་སྩལ་ལེ། ཆོས་ལུགས་དབྱེ་བ་མེད། ཏེ་ནེ་མི་རིགས་སི་དབྱེ་བ་མེད། སྐད་རིགས་སི་དབྱེ་བ་མེད་པ་མཐུན་ལམ་ཞི་བདེ་ཐད་ཁན་མི་རིགས་ཚང་མ་འདྲ་མཉམ་ཨིན་ནོག། མི་རིགས་སི་ལྟ་བ་དང་སྤྱོད་པ་ཉམས་ལེན་ཅོ་དགོས་ཡོད་ས་ནོག་སུམ་ཁན་ནི་ཏེ་བཀའ་སློབ་ཟབ་མོ་ཀ་ཉན་ནི་ཞིག་ང་ཏང་ཚང་མ་དུག་སྟེ་ཡོད་དེ་སྐྱིད་ལ་ཨི་ཟུག་ ཇུས་ངན་ཞིག་ཏང་ཡོད་ན་དེན་པ་རང་ངས་སྙིང་སྟོབས་ཀ་ཡང་ལ་ཅིག་ངས་ཅོ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན་ད། ཏེ་ཀ་དེན་པ་རང་ས་ཆོད་མཛད་དགོས། ཨིན་ནའང་ཨི་རུ་རྐྱེན་ཅོ་ཏེ་ཅི་ཆེ་ཨི་ཀ་ཁོ་ན་མེད་ན་ནོ་ཏེ་ཞི་རྒྱ་ནོ་ཏེ་ཧ་ལེ་སྟོང་པ་དང་མ་ཚད་པའི་ཏེ་ཏོག་སི་མེ་ཏི་ན་དུང་ཁན་ཨིན་དུག། མི་རིགས་སོ་སོའི་ཏེ་ཏོག་སི་ཇུས་ངན་ཞིག་ཏང་ཡོད་ན་ཏེ་ཀ་བཀག་སྡོམ་མཛད་དགོས་ཤེས་དུག་ས་མ། མ་ཚད་པའི་གཞན་མེན་པ་རང་ངི་ང་ཏང་རང་ཨིན་ནའང་ང་ཏང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་དད་པ་རན་པ། སོ་ཤལ་མི་ཌི་ཡ་སྤྱི་ཚོགས་དར་རྒྱས་ད་ཐོབ་ཐང་ཡོད་ཙང་དེ་ཅིག་ཏ་མིན་ད་ཟེར་དུག་ཨ། ཏེ་ཙོགས་སི་ཅི་ཡ་ཀང་ཨིན་ཀ་ནི་ཏེ་ཙོགས་ཅིག་རང་ངི་སམ་ཚུལ་དང་ཏེ་ཙོགས་ཀྱང་སྤེལ་ལ་མཛད་དེ་དོན་མེད་ཀྱི་འུ་ཡ་ཏེ་ཙོགས་སྤེལ་ལ་མཛད་དགོས་ཤེས་མི་དུག་ཙང་ད་སྟོང་པ་སང་དེ་རིང་ཨིན་ནེ་ཀ་ད་ཏེ་མ་ནོག། དེ་རིང་དེན་པ་རང་ཨི་ཀ་བོད་ས་གནས་བོད་པའི་གཞོན་ནུ་ལྷན་ཚོགས་དང་བུད་མེད་ཚོགས་པའི་ཚོགས་ནེ་མཛད་དེ་ནོག། ད་ང་ཏང་སང་ཡང་ཞག་ཅིག་ང་ཏང་སང་ཡང་ཞག་ཅིག་མཛད་དེ་ནོག། སྟོང་པ་སང་ང་ཏང་ཚང་མས་དེན་པ་རང་མ་ཚེར་ཀ་ཁོང་ཚོ་ཀ་ཨིན་ན་ཟུག་ང་འབའ་བོ་ཤ་ལ་ཅིག་ང་ཏང་ཚང་མ་ས་ནི་ཉིས་ནེ་ ཉི་མའི་ཟད་མེད་ཟེར་ཀ་ནི་ཏེ་ན་ཟུག་ཅིག་ཤ་ཏེ་ནོག། སྟོང་པ་སང་ང་ཏང་ཚང་མ་རང་རང་བཟོ་ཚེ་ཀ་ཟུག་ཅིག་ག་ཅིག་གི་སྒོ་ན་ཨིན་ན་རོགས་ཟ་དགོས་ཟེར་དོ། ཆ་དུན་ལ་སྐྱོད་དེ་ཆག་ལ་ཟ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཙམ་ཐོ་ར་སྟིང་མཇུག་པི་ཀ་ངས་ཡང་ལ་འཇིག་ཨི་ཙོགས་སི་ལས་ངན་ཅོ་ཁན་ངུན་ལ་མ་ནེ་སྙིང་ན་པད་མ་བེད་ མ་བེད་མ་བེད་ཡོད། ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ལྟ་དགོན་ཚོགས་ནང་ཚོགས་སེ་ དུས་སྔོན་གྱི་ཡང་ཧི་ལིང་སེ་ན་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ ང་ཏང་ཚང་མ་འཛོམས་ཏེ་ཡོད་པ། མ་མ་བེད་ཆེན་པོ་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སི་ཚབ་ཏེ་ཅོ་དགོས་ཤེས་རག་ཟེར་ཏེ། མདང་རང་ཐག་བཅད་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་ཞུ་བ་ཞིག་ཕུལ་པིན། པྲེས་སི་ཀོན་ཕ་རེན་སི་སུ་ཚིག་བརྒྱུད་དེ། ང་ཞེ་རེ་བ་ཡོད་པིན་ལ་དྭགས་སི་དགོན་པ་ཚང་མ་ནེ་ཡུལ་ཚང་མ་ནེ་ཆུ་ལོག་སོགས་ཀ་མི་གུན་དེ་རིང་ལེ་ལེབ་ཨིན་སམ་སྟེ། མ་སྐྱོམ་ག་སོང་དེ་རིང་ང་། ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་མི་མང་སེ་ང་ཟུགས་པོའི་ནང་ང་ཏང་ཆུ་སེར་གང་སྟེ་ཡོད་ར། ང་ཏང་ཚང་མ་གོང་ས་བླ་མའི་རྣམ་འདྲེན་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་བཀའ་དྲིན་ཡོད། དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་བཞེས་ས། དེ་རིང་དེན་པ་ཏེ་ནེ་ གོང་ས་བླ་མའི་རྣམ་འདྲེན་ནེ་ཏེ་ནེ་ཨིན་ཊར་བིའུ་ཞིག་གི་ནང་ཨ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དྷ་རམ་ཤ་ལ་མི་མང་མང་པོའི་ཁྲོད་ དྷ་རམ་ཤ་ལའི་ནང་ཡོད་ཁན་ནི་ང་ཏང་སློབ་དེབ་ཅིག་ཏེ་གུན་ནེ་ཏེ་ནེ་སློབ་ཕྲུག་ནང་དགེ་རྒན་ནང་ཏེ་ཚང་མའི་དུན་ལ་མཇལ་ཏེ་ ཏེ་ནེ་ཨིན་ཊར་བིའུ་ཞིག་ཨིན་ན་ཅི་ན་སྐབས་ཤིག་སོང་། ཏེ་བ་སྟན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རྒྱ་གར་རི་མི་ཌི་ཡ་དང་ ཡང་མི་བསམ་པ་ཅན་མང་པོ་བསམ་པ་མེད་མང་པོ་ཞིག་གི་ཏེ་བོ་ཏེ་ཀྱོགས་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ། ཏེ་ནེ་གོང་ས་ཆེན་པོའི་སྐུ་ཚེ་ཀ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ང་ཏང་འུ་ཡ་སྤེལ་ཏེ། འི་སྡུག་བསྔལ་ཅན་ནི་ནང་ཚུད་པོ་ང་ཏང་ཚང་མ་དུན་ལ་སླེབས། བདེན་པ་ཏེ་ནེ་ འི་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མ་ཧྲན་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་ནང་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཧི་མ་ལ་ཡ་རི་ཇན་ནང་ལ་དྭགས་སི་ཀ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་ནང་པའི་ཆོས་ལུགས་ལ་བརྟེན་ཁན་ཅིག་པོ་མན་པ། ཚང་མས་ཏེ་བོ་མ་འབེབས་ཆེན་མོ་ང་ཏང་ཤོ་གོ་ཤེས་ཨིན་པིན་ང་ཏང་། དེ་རིང་ང་ཏང་འི་ཀ་ཚང་མ་འཛོམས་མ་ཟེར་ཏེ་ནོག། ཨིན་ནའང་འི་བོའི་ཀ་ཡིད་ཆེས་པོ་ཐག་ཆོད་དེ་མེད་པར་ང་ཏང་ཚང་མ། ཏེ་བོ་ནང་དེ་རིང་དགོན་ཚོགས་ནང་སོགས་སེ་ང་ཅེ་ཐག་ཆད་ནང་བཞིན་ནང་ལ་ཟལ་ཟ་བའི་ཞག་ག་ལ་དྭགས་གང་པོ་བིལ་ཀུལ་བན་ཆོ་ཅེས་ཨིན་ང་ཏང་། ལ་དྭགས་སི་ནང་ཅི་པང་འགུལ་མ་འོས། དབ་ཏར་ཚང་མའི་ནང་ལ་ཤོ་ཤ་མི་ཉན། སྐྱལ་ལྡན་ང་ཏང་འགུལ་མི་ཉན། ང་ཏང་སྐོར་ཡང་སྤང་མི་ལྟ། མི་གུན་ལ་ཕན་ཐོགས་ཡོང་ཅེས་སི་ཕན་ནུས་ཡོང་གོ་ཡོང་ཅེས་ལ་མི་ལྟ། གོང་ས་བླ་མའི་རྣམ་འདྲེན་ནི་ཀ་ཅི་ང་ཏང་ཉེས་འགལ་ཅིག་ཕོག་སྟེ་ཡོད་ཏེ་ང་ཏང་ཁོང་ཁྲོ་ཡོད་ཁན་པོ་ཐོ་རེ་ནང་ལ་ང་ཏང་ཚང་མས་ངོན་ཅུག་ཅེས་ཨིན། འཇིག་རྟེན་གང་པོའི་ཀ་རྒྱ་གར་རི་ཞུ་བོ་ཀ་ངོན་ཅུག་ཅེས་ཨིན་ང་ཏང་། དེ་རིང་ངས་ཙམ་ཞིག་ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་ཏང་ཆོས་ཚོགས་ཡོད། ཨན་ཇུ་མན་ཨི་མ་མི་ཡ། མོ་ཨིན་ནུལ་ཨིས་ལམ། ཁྲིས་ཅན་ཨེ་སོ་སི་ཨེ་ཤན། ཧིན་དུ་ཊྲསྚ། ཤྲི་གུར་དྭ་ར་པྲ་བྷན་དྷ་ཀ་མི་ཊི། ཚོང་ཁང་ཚང་མ། ཀོན་ཊྲེཀ་ཊར་ཚང་མ། ཡུ་ནི་ཡན་ཚང་མ། ཚང་མ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལད། མན་ཌེ་ཞག་ག་ཅང་འགུལ་མི་ཉན། ཡང་ཏེ་བོ་འགུལ་མི་ཅུག་ཅེས་ལ་ནན་ཏན་ཅོ་ཅེས་སུ་བག་ང་ཏང་ཚང་མ་ཐོ་རེ་ཏེ་ཨར་སྐྱོད་ཅིག་ཉེ་ཞེ་ཇ་ཝན་ཚང་མ་སྐྱོད་ཅིག་ང་ཏང་། ང་ཤོག་ཏང་ངོ་ཡང་ཏང་ང་ཏང་། སོང་། རང་སྐྱོང་ཚོགས་པའི་དབ་ཏར་ཚང་མ་ཁོ་བའི་བན་བོ་ར་ཟ་ཅེས་ཨིན་ང་ཅེ། ཡུ་ཊི་གཞུང་སའི་ཀ་ལིག་པ་ང་ཏང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལད། ཉན་ན་ཁོ་རང་གཞུང་ནེ་ཁོང་ང་ཀ་སྤེལ་ཏེ་ནང་མ་ན་མུ་ལ་ཟིམ་ཅིག་ཅི་ཡང་སྐྱོད་མི་ཉན་ཏེ་ཞག་ག་ང་ཏང་། དེ་རིང་འི་ཁྲོམ་ཚོགས་སི་ནང་ཐུགས་ཤེས་པོ་ངས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་འད། ཅི་ཞུ་འད་ན་ང་ཏང་ཐུགས་རྒྱུས་ཡོད། བུད་ཁན་ནི་ཞག་ཟ་གུན་ནི་ནང་ང་ང་ཏང་ཚང་མའི་སྙིང་ནོར། ང་ཏང་ཚང་མའི་སྙིང་དཀྱིལ་ལི་ཁྱད་ནོར། དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མའི་ཀ་ཀ་ཟུག་ཉེས་འགལ་ཅིག་ནང་མཉམ་པོ་མི་འོས་པའི་གཏམ་རིགས་སྤེལ་ལ་མཛད། ཡང་ཏེ་བོ་མ་འབེབས་ཅོ་ཅེས་ཅིག་པོ་མན་པ་ལ། ཕྱིན་ཆད་ནའང་འི་ཙོགས་སི་གཏམ་ངན་གུན་ང་ཏང་ངི་བཟོད་པ་སྒོམ་ཅེས་མན་མོལ་ཁན་ནི་འི་ཞུ་ལོན་པོ་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཆ་ཆུག་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་རིང་ངི་ཚོགས་འདུས་གང་ཤན་པོ་མ་འོས་པ་ཨིན། ཡང་འི་ཚོགས་འདུས་པོ་གྱུད་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་གང་པོའི་ནང་ང་ང་ཏང་ངི་ཤོ་ཁྲག་རླུང་ནང་ང་ཏང་ངི་སེམས་ཚེར་ངོན་ཅུག་གོ་ཤེས་པའང་དེང་དུས་སི་འཇིག་རྟེན་ནི་ནང་ང་མ་ཁག་ཅན་གྱུར་ཏེ་དུག། ངས་བསམ་པ་བཏངས་པའི་ནི་ཀ་ཤད་དེ་སང་སྔོན་ལ་ཀ་སྐད་དི་ཐོག་ནེ་ཤད་གོ་ཤེས་ཨིན་ནོག། བོད་སྐད་དི་ཐོག་ནེ་ཧིན་དི་སྐད་དི་ཐོག་ནེ་ཨིང་ལིཤ་སྐད་དི་ཐོག་ནེ་ཨིན་ནའང་ངས་ལ་དྭགས་སི་སྐད་གྱུད་དེ་ཞུ་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་གཙོ་བོ་ལ་དྭགས་མི་མང་ཡོངས་སི་ཐུས་མི་ཚུལ་ལ་མེམ་བར་ཨོཕ་པར་ལི་མེན་ཊི་ཚུལ་ལ་ ལ་དྭགས་པ་ཚང་མའི་དད་པ་ནང་དམ་ཚིག་སྐུ་མདུན་ནི་ཀ་གཙང་མ་ཡོད་ཁན་པོ་ངོན་ཅུག་ཅེས་ནང་དེ་རིང་དུས་པོའི་ཀ་ལ་དྭགས་ཤམ་སྟོད་བར་གསུམ་མི་མི་མང་ཚང་མ་ལ་དྭགས་སི་ཕྱི་ནང་མཐུན་འབྲེལ་ལ་ཡོད་ཁན་ནི་མི་མང་ཚང་མའང་སྐྱབས་མགོན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ནང་མཉམ་པོ་ཨིན་མོལ་ཁན་བོ་ངོན་ཅུག་ཅེས་སི་ཕིའ་དེ་རིང་ངེ་ལ་དྭགས་སྐད་དེ་ན་ཞུ། བུད་ཁན་ནི་ཞག་གུན་ནི་ནང་ང་སྐུ་མདུན་ནི་ཀ་སྐུ་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་མཛད་ཅེས་ནང་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་དར་ཞིང་རྒྱས་པའི་ནང་ང་དེ་བས་ཁག་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་སློབ་ཕྲུག་རིགས་ཀ་མཇལ་ཁ་སལ་ཙ་ན། སྐུ་མདུན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་དངོས་སུ་བཞུགས་ཁན་བོའི་སྐུ་རྩེད་ནང་མཉམ་པོ་སུ་མཇལ་ཁ་ཞུ་ཁན་ཅིག་སྐྱོད་ནང་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་རྒྱུས་ཡོད། ཕྱི་པ་མུ་སུལ་མན་རིགས་སྐྱོད་ཙ་ན་བསམ་དལ་ནེ་ཐེན་ལོ་མཛད་ཅེས། ཡ་གོའི་ཀ་དབུ་སྐྲ་མེད་ཁན་རིགས་སྐྱོད་ན་ཐལ་ལྕག་སལ་ཅེས། སྐུ་མདུན་ནི་བྱམས་ནང་བརྩེ་བའི་མཚོན་བྱེད་དེ་ནི་བོ། སུ་ཞིག་ག་ཀུན་སློང་ངན་པའི་ཐོག་ནེ་མ་འབེབས་ཤད་ཅེས་ནང་། སྤྱོད་པ་ངན་པའི་འབྲེལ་ནང་། དེ་ཙོགས་སི་དྲི་མའི་རྩ་བ་ནེ་མ་གོས་ཁན་ཨིན་ཁན་བོ། དེ་རིང་ལ་དྭགས་པ་དེ་བས་དཔང་པོ་ཨིན། དེ་ན་བས་ཁག་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་སློབ་ཕྲུག་རིགས་མཉམ་པོ་རྩེད་མོ་རྩེ་ཙ་ན། སྐུ་རྩེད་མཛད་ཙ་ན། ཀ་མི་རིགས་མི་ཤེས་པའི་རྨོངས་པས་འཐིབས་ཏེ་ཡོད། ཡང་དག་པའི་སྤྱོད་པ་ཕལ་ཤེས་ས་མེད། དེ་ཙོགས་སི་མི་ངན་རིགས་ཀྱི་དེ་བི་ཌིའོ་ཀི་ལིབ་བའི་ཀ་ནེ་ཆུང་ངུན་ཅིག་སྟུབས་ཏེ་རང་ནང་རང་སྤྱི་ཚོགས་སི་ནང་མིང་ཅན་ཆ་ཅེས་སི་ཕིའ་གསར་སྤེལ་གུན་བརྒྱུད་དེ་སྤེལ་ལ་མཛད། ཡང་དེ་སྤེལ་ཙ་ན་ཚིག་རྩོག་པོ་ཞིག་གོ་ལ་མཛད། ཀ་བོ་སྐུ་མདུན་ནི་མཚན་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ཚིག་པོ་འོས་པ་མེད། དེ་རིང་དེ་ཚིག་པོའི་ངའི་ཀ་ལན་མོའང་ཅོ་མེད། ཡང་དེ་ཙོགས་སི་ཚིག་ཀུན། འི་ཙོགས་སི་བླ་མ་སྐྱེས་བུ་དམ་པ། བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་རྣམ་སྤྲུལ། དེ་རིང་བརྒྱ་ཕྲག་21པའི་ནང་ང་། འཛམ་བུ་གླིང་བོ་མུ་གེ་དམག་འཁྲུག་པའི་ནང་ང་ནུབ་པའི་དཀྱིལ་ཙ་ན། འཛམ་བུ་གླིང་ང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་ཞི་བདེ་འོད་སྤར་ཁན་ནི་བླ་མ་ཞིག་གི་ནང་མཉམ་པོ་འི་མི་འོས་པའི་ཚིག་བཀོལ་ཅེས་པོ་ཏན་ཏན་ལ་འོས་པ་མན། ཡང་ཀ་བོའི་ཞག་སྟེ་སེ། དེ་རིང་འི་ཚིག་ངན་པ་བོའི་སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གཅིག་པ། ཡ་ཁོང་ནང་འབྲེལ་ཡོད་ཁན་ནི་བོད་མི་རིགས་གཅིག་པ་མཛུ་གུ་བཙུགས་ཏེ་མན། དེ་རིང་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ང་བོད་བརྒྱུད་ནང་བསྟན་ལ་བརྟེན་ཁན་ནི་ཙམ་ཞིག་གི་རྗེས་འཇུག་པ་ཡོད་དེ་བོ་ཚང་མ་ལ་གོ་གནོན་ནང་ཚོད་ཆ་བཏང་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་ཏེ་ང་ཞའི་དེ་བོ་ཐད། དེ་རིང་ངི་བརྒྱ་ཕྲག་21པའི་ནང་ང་སངས་རྒྱས་དངོས་སུ་ཕེབས་ཁན་ནི་རང་གཟུགས་ཨིན། དེ་རིང་ཁོང་ངི་མཚན་ནང་མཉམ་པོ་འི་ཙོགས་སི་གཏམ་ངན་རིགས་སྤེལ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་ན། འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་སི་རྗེས་འཇུག་ཙམ་ཞིག་ཡོད་དེ་བོ་ཚང་མ་ལ་དེ་རིང་ཚོད་ཆ་བཏང་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་ཏེ། དེ་རིང་ནང་པ་གཅིག་པོ་མན། འཛམ་བུ་གླིང་གང་པོའི་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་ peace, love, compassion, genuinely ཐད་ཁན་ཡོད། དེ་རིང་དེ་ཙོགས་སི་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ང་ཆོས་ལུགས་སྣ་ཚོགས་ལ་བརྟེན་ཁན་ནི་མི་རིགས། རིག་གཞུང་སྣ་ཚོགས་ལ་བརྟེན་ཁན་ནི་མི་རིགས། ཆོས་ལུགས་ལ་མ་བརྟེན་ཁན་ནི་ཡོད་ཁན་ནི་མི་རིགས། ཀ་གུན་ genuine love, compassion, peace ལ་ཐད་ཁན་ཡོད། དེ་ཙོགས་སི་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ཞི་བདེ་ཐད་ཁན་ཚང་མ་ལ་དེ་རིང་སྐྱོན་བརྗོད་ཐད་ང་ཞའི་བོ། དེ་རིང་དེ་ཕིའ་ཞུ་བ། འི་ནམ་སྔོན་མའི་ཡོག་ག་ཆགས་ཏེ་ཡོད་ཁན་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ངི་ནང་ང་སུ་མི་ཞིག་ཡང་འི་ཙོགས་སི་ཚིག་ངན་པ་བོ་བཟོད་བསྲན་སྒོམ་ཅེས་མ་ནོག། དེ་རིང་ང་ཏང་ཚང་མས་ཞི་བའི་ཐོག་ནེ་དམའ་འབེབས་ཅོས་ན། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་འཕྲིན་ལས་རྩི་བ་བོར་ཏེ་ཞི་བའི་ཐོག་ནེ་ཅོས་ཏེ། སྐྱབས་མགོན་ཏཱ་ལའི་བླ་མའི་རྗེས་འཇུག་པ་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་ཞི་བའི་ཐོག་ནེ་ཅོས་ཏེ། གཞན་དང་དེ་རིང་ངི་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་མཉམ་པོ་མི་འོས་པའི་ལས་ཅོ་ཅེས་པོ་མ་ཤེས་ས་མན། ཨིན་ནང་སྐུ་མདུན་ནི་སྐུ་བསོད་ལ་མི་གནོད་ཅེས་སི་ཕིའ། སྐུ་མདུན་ནི་སྐུ་ཚེ་མི་གནོད་ཅེས་སི་ཕིའ། སྐུ་མདུན་ནི་ཀ་སེ་ཀ་རྩི་བ་ཅོས་ཏེ་དེ་རིང་ང་ཞའི་ཞི་བ་ནང་མཉམ་པོ་འབོད་སྐུལ་ཞུས་ཏེ་ཨིན། འི་ཙོགས་སི་ཚིག་ཀུན་ང་ཞའི་ནམ་མང་བཟོད་བསྲན་སྒོམ་ཅེས་མན། ལ་དྭགས་མི་མང་སི་ཚབ་ཅོས་ཏེ། འི་སེམས་ཚེར་ཆེན་མོ་བོ་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སི་ནང་ཡོད་ཁན་བོ་མཐོང་སྟེ་མངོན་ཏེ། དེ་རིང་རྒྱ་གར་གཞུང་མ་ཚད་འཛམ་བུ་གླིང་ང་ཧ་གོ་ཅུག་ཅེས་སི་ཕིའ་ལ་དྭགས་སི་MPཚུལ་ལ་མདང་ཞག་མ་གཉིས་སི་སྔན་ལ་ཞིབ་གསལ་ལས་ཤོག་གི་ཀ་ཕབས་ཏེ་ཨིང་ལིཤ་ན་བྲིས་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་གི་སར་ཀུ་ལར་ནང་ང་ཏང་སྤེལ་ཏེ་ཡོད། ང་རེ་བ་རག་ཏེ་བེ་ཀ་ནེ་ཡང་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སི་སེམས་ཚེར་ནང་ངི་ཆག་ལུང་པོ་མངོན་ཐུབ་བེ། ངས་དེ་རིང་སྤེ་ར་རིང་མོ་མ་ཐེན་ན། མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཏེ་བོ་ཞུ་ཡ། འི་ཙོགས་སི་གཏམ་ངན་ལ་དམའ་འབེབས་ཅོ་ཅེས་ནང་མཉམ་པོ། ལ་དྭགས་ཤམ་སྟོད་བར་གསུམ་མི་མི་མང་ནང་། ནུབ་ར་ཟངས་དཀར་རི་མི་མང་ནང་། ཕྱི་པ་ནང་པ་ལ་དྭགས་སི་ནང་ང་ཙམ་ཞིག་སྐུ་མདུན་ལ་བརྩི་བ་ཡོད་མཁན་པོ་ཚང་མའི་ཚབ་ཞུས་ཏེ། དེ་རིང་ངས་ལོ་ཁེལ་ནང་མཉམ་པོ་ཏེ་བོ་ཞུ་བ་ཉན་ཅེས་ཟེར། ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སྐུ་མདུན་ནང་མཉམ་པོ་དེ་རིང་བཞེངས་ཏེ་ཡོད། ལ་དྭགས་པའི་སྐུ་མདུན་ནི་ཀ་ཡོད་མཁན་ནི་དད་པ་བོ་རྨོངས་དད་མན། དཔྱད་པ་ནང་ལྡན་མཁན། རྒྱུ་མཚན་ནང་ལྡན་མཁན་ནི་དད་པ་ཡིན། ཡང་སྐུ་མདུན་ནང་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སི་བར་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་འི་དད་པ་ནང་དམ་ཚིག་པོ་མ་གཙང་མ་ཡིན། དེ་རིང་འི་གཙང་མ་དད་པ་ནང་དམ་ཚིག་གི་ཐོག་ན། དེ་རིང་དྲང་པོ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལ་བིང་ཡ་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སྐུ་མདུན། དེ་རིང་བདེན་པ་རྒྱབ་སྐྱོར་ལ་བིང་ཡ་ལ་དྭགས་སི་མི་མང་སྐུ་མདུན། ཡང་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཡ། འི་ཙོགས་སི་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་མ་ཤེས་པའི་རྨོངས་པའི་ཐུག་སྟེ་ཡོད་མཁན་ནི་མི་རིགས་ཀྱི་གཏམ་རིགས་སྤེལ་ལད་ན་ཏེ་བེ་ཀ་ནེ་སྐུ་མདུན་ནི་སྐུ་བསོད་ལ་མ་གནོད་ཅིག་གནོད་ཅེས་སང་མ་ནོག་ས་མཐོན་པོ་ཕེབས་མཁན་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཞིག་ཡིན་ནོག་དེ་རིང་སྐྱེས་བུ་ཕལ་པའི་གཏམ་མེད་མཁན་ནི་གནོད་ཅེས་སང་མ་ནོག་ཏེ་ནེ་སྨོན་ལམ་ཞུ་ཡ། སྐུ་མདུན། ཉེ་རང་ངི་འཇིག་རྟེན་ནི་ཀ་ཐུགས་མ་སུན་ན་ལ། ད་རུང་ང་ཞ་ལ་དྭགས་པའི་ཕི་ཡ། སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ནི་ཕི་ཡ། བོད་མི་མང་སི་ཕི་ཡ། ཉེ་རང་ངི་སྐུ་ཚེ་ཁྲི་ལོ་བརྟན་ཅིག་ཞུས་ཏེ་ངས་སྨོན་ལམ་ཞུ། ཉེ་རང་ངི་སྐུའི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས། ཉེ་རང་ངི་གསུང་བའི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས། ཉེ་རང་ངི་ཐུགས་ཀྱི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས། ཡར་ངོའི་ཟླ་བ་ཚོགས་ལ་ད་རུང་དར་ཅིག་ཞུས་ཏེ་ངས་སྨོན་ལམ་ཞུ། ཡང་ང་ཞའི་ཀ་ནེ་མི་ཤེས་པའི་རྨོངས་པའི་ཞག་སྟེ་སེ། ནོར་འཁྲུལ་ཆད་ན་ཉེ་རང་ངི་བཤགས་པ་སལ་ཏེ་བྱམས་བརྩེ་བའི་ཐོག་ནེ་དེ་རིང་ཚག་པ་ཉེ་རང་ངི་འཛམ་བུ་གླིང་ག་ཟུག་སྐྱོང་ང་མཛད། ཕྱིན་ཆད་ནང་འི་ཚོགས་ལ་སྐྱོང་ང་མཛད་ཞུས་ཏེ་ངས་སྨོན་ལམ་གསོལ་འདེབས་ནང་མཉམ་པོ་ངས་སྤེ་ར་བོའི་ཀ་མཚམས་འཇོག་ཞུ་ཡ། ཚང་མ་ཇུ་ལེ། བླ་མའི་བླ་མ། གོང་མའི་གོང་མ། ཕ་མའི་ཕ་མ། ཚེ་འདི་ཕྱི་གཉིས་ཀྱི་སྐྱབས་གནས་བོད་ཀྱི་བླ་ན་མེད་པའི་དབུ་ཁྲིད་སྤྱི་ནོར་གོང་ས་སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ལ་མི་ངན་རེ་ཟུང་གིས་འཚེ་མེད་སེམས་ནང་མ་ཤོང་ཡ་གི་གནས་ཚུལ་བྱས་པའི་ཐོག་ལ་ད་ལྟའི་ ཚང་མ་དེ་དུས་འཛོམས་རྒྱུ་ཡ་དེ་སེམས་ནང་ལ། དངོས་གནས་ཀྱི་ཧ་ལས་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་དང་། གོང་ས་མཆོག་ལ་ཡིན་པའི་དཔེར་ན་འདི་ལྟ་བུ་འཚེ་མེད་ཞུ་ཡ་ཆེད་དགུང་གྲངས་87་ད་88་ལ་ཁ་བཏགས་འདུག་གོ་རེད། དེ་འདྲའི་ཅིག་ཐོག་ལ་འདི་ཡང་སྐྱོན་འཛུགས་དང་བསྙོན་འཛུགས་བྱེད་ཡ་འདི་ཧ་ལས་པའི་གཙོ་བོ་ཆེ། ལམ་མ་བོ་ཡ་ནས་དུས་ཅིག་སྐབས་ལ་འདི་འདྲའི་བྱས་པ་དང་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་བྱས་པ་འདི་ལ་འཛམ་གླིང་ཡུལ་གྲུ་ཕྱོགས་ནས་ག་ས་གང་ནས་ལས་འགུལ་འདི་དང་འདྲ་པོ་འདི་མུན་པ་ནང་བཞིན་གྱི་མི་ཚེ་ཁ་ཤས་འདི་ལ་མུན་པ་སེལ་གྱི་ཆེད་དུ་མུན་པའི་སྒྲོན་མེ་སྤར་ཁ་ལ་ དུས་མཚུངས་འདི་འདྲ་པོ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་དྲ་ལམ་བརྒྱུད་ནས། མཁས་དབང་རེད། བླ་སྤྲུལ་རེད། མང་དག་ཅིག་གིས་དེ་མུན་པ་དེ་སྒྲོན་མེ་དེ་སྤར་ཡ་ལ་གསལ་བཤད་འགྲེལ་བཤད་མང་དག་ཅིག་འཛམ་བུ་གླིང་ཡུལ་གྲུ་ཕྱོགས་ལ་གནང་ཡོད་རེད། དྲ་རྒྱའི་ལམ་ནས། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་རྩོམ་རྒྱག་ཡོད་རེད། ཀ་མེན་ཊི་བྲིས་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་ལ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད། དམིགས་བསལ་གྱི་ས་གནས་གནས་སྡོད་ལ་དྭགས་ཡུལ་གྲུ་ཧ་ལས་པའི་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ་རེད། དེ་རིང་རང་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་པ་ན་དེ་གོ་སྒྲིག་ཞུ་མཁན་དེ་ལ་དྭགས་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་དང་ལ་དྭགས་དགོན་པའི་ཚོགས་འདུ་རེད། དེ་བཞིན་ཁ་སང་ཛ་དྲག་གི་སྐུ་ཞབས་ཚུལ་ཁྲིམས་བཟང་པོ་མཆོག་ནས་ཞལ་པར་ཕེབས་པའི་ཐོག་ནས་ཆོས་ལུགས་རིས་མེད་ཐོག་ནས་ད་ནང་བཞིན་གྱི་མི་རིགས་རིས་མེད་དབྱེར་མེད་ཀྱི་ཐོག་ནས་གང་མང་མང་ཕེབས་རོགས་བྱེད། བོད་པ་དེ་ཚོ་ནས་མཉམ་ཞུགས་བྱེད་ལ་འབོད་སྐུལ་ཚུལ་ལ་ཞུ་དགོས་རེད། དངོས་གཞི་ན་ཕར་ཞུ་དགོས་རེད་བ། ཧ་ལས་པའི་གི་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་བྱ་བ་གྲུབ་འབྲས་དེ་མཉམ་མཉམ་རུབ་དེ་ས་གནས་བོད་ཀྱི་གཞོན་ནུ་དང་བོད་ཀྱི་བུད་མེད་ཚོས་གནང་པ་རེད། ཚང་མ་ལ་དེ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུས་པའི་ཐོག་ནས་དངོས་གནས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་འདོད་ཅིག་བྱུང་། དེ་དང་མཉམ་པོ་དུས་འཛོམས་དེ་ལ་ཕེབས་པའི་ལ་ནང་ཚོགས་དགོན་ཚོགས་དང་གཙོས་པའི་གི་སྐྱབས་གནས་དགེ་འདུན་དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་ཞུ་གི་ཡོད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསམ་གི་ཡོད། དེ་ནས་ལ་དྭགས་རི་ལྗོངས་ཡར་རྒྱས་ཚོགས་པའི་གི་དེད་དཔོན་ཆེན་པོ་སྐུ་ཞབས་བཀྲ་ཤིས་རྒྱལ་མཚན་མཆོག་དང་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་གི་སྤྱི་འཐུས་སྐུ་ངོ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་གི་མཆོག་དབུས་པའི་གི་ཆབ་སྲིད་ཀྱི་དབུ་ཁྲིད་མང་དག་ཅིག་ཡིད་སྲིད་གཙོས་པའི་མང་དག་ཅིག་ཕེབས་ཤག་དེ་ཚོ་མ་བསྐུལ་དང་བླངས་ཀྱིས་ཕེབས་པ་རེད། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཡིད་གཉིས་ཐེ་ཚོམ་མེད་པའི་གི་སྐུ་ཚིག་གི་ཐོག་ནས་བཅར་བ་དང་། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་ཏང་ང་ཚོ་དེ་ལ་མང་དག་ཅིག་དེ་གནད་ཡོད་མི་སྣ་ཕེབས་ཡོད་རེད། ཚང་མ་ལ་བོད་པའི་གི་ངོས་ནས་བོད་པའི་གི་ལས་ཚབ་ཅིག་འབོད་བྱས་ན་སྙིང་ཁོང་རུས་པའི་གཏིང་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ག་པར་བྱུང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་དུས་ཡིན་པ་ཡིན་ནའི་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་བླ་མའི་བཀའ་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་རྩ་བའི་བླ་མ་ལ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གི་མི་ངན་ཁ་ཤས་ཀྱིས་ཉེས་མེད་སྐྱོན་འཛུགས་དང་ཐུབ་ཚོད་བཏང་དུས་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ལ་མ་བསྐུལ་དང་བླངས་ཀྱི་གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་དང་། ད་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་དུས་ཚོད་ལ་གྲོས་མོལ་དང་མུན་པ་སེལ་ཡ་གི་སྒྲོན་མེ་སྤར་བ་དང་ལམ་སྟོན་དང་། དེ་ནང་བཞིན་གྱི་དེ་ལ་ཀོན་ཌེམ་བྱེད་ཡ་ལ་དམའ་འབེབས་བྱེད་ཡ་ཕེབས་ཡ་དེ་ལ་དངོས་གནས་ཀྱི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཅིག་ཞུ་འདོད་བྱུང་། དེ་དང་མཉམ་དུ་ལ་ད་དེ་ལ་དྭགས་ཀྱི་མི་མང་མང་དག་ཅིག་ཕེབས་ཤག་བོད་པ་དེ་ཚོ་ཕེབས་ལོས་དགོས་དོ་གོ། ལོས་དགོས་དོ་གོ། གང་ཡིན་པ་དེ་དགོས་རྩིས་ནས་གཏམ་དཔེ་དེང་དེ་བར་དུ་སྐྱབས་མགོན་གྱི་སྐུའི་དྲིན་མཆོག་ཡིན་པ་དང་། དེའི་དྲན་པའི་ཐོག་ནས་ཕེབས་ཡ་དེ་ཚོ་ལ་དངོས་གནས་ཀྱི་སོ་སོ་ལ་དགའ་བ་སྒོམ་རོགས་བྱས་ཞུ་གི་ཡོད། India TV! India TV! ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གར་སྟེགས་སི་ཀ་བཞུགས་པའི་ལ་དྭགས་ཡོངས་སི་དགོན་པ་ཚོགས་པའི་དབུ་སྐྱོང་གཞོན་པ་གཙོས་པའི་འཕགས་པའི་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། ལ་དྭགས་རི་ལྗོངས་ཡར་རྒྱས་སི་དེད་དཔོན་ཀ་བཀྲ་ཤིས་ལེ་གཙོས་པའི་སྤྱི་འཐུས་ལྷན་རྒྱས། མེམ་བར་པར་ལི་མེན་ཀ་འཇམ་དབྱངས་ཚེ་རིང་སྐུ་མདུན། ལ་དྭགས་ཡོངས་སི་དགོན་པ་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་དབུ་སྐྱོང་ཀ་ཐུབ་བསྟན་གཙོས་པའི་མེམ་བར་ལྷན་རྒྱས། དེ་དེ་མན་པ་ཡུལ་སྣ་ཚོགས་ནས་སྐྱོད་པའི་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་དང་། དེ་ནས་CRO་སབ་ང་དང་ཊི་བེ་ཊན་ང་དང་གཞིས་ཆགས་ཆ་བཞུགས་ཏེ་བོད་མི་CRO་སབ་དོན་གྲུབ་ལེ། རྩ་བའི་བླ་མས་འི་ཟུག་ཁ་ཏ་ལམ་སྟོན་ཅིག་སལ་ལད། ཚིག་ངན་པ་བཀོལ་ཅེས་སི་སྐབས་ཏང་ང་མེད། འདི་ཡིན་ནམ། ང་འདི་ཡི་ཀ་ནས་སྤེ་ར་གསུམ་བོད་དུ་མ་ནས་ཡན་ཆད་མེད་ལ། So, आज यहाँ पे लद्दाख में जितने भी हम बुद्धिस्ट कम्युनिटी के लोग आए हैं, हम सब ये अपील करना चाहते हैं, जैसे आप सबको पता है, लद्दाख में आज हमारे इतने लोग जो गुस्से में है, जो लद्दाख एक पीस के लिए जाना चाहता है, पूरा हिमालयन रीजन एक पीस के लिए जाना चाहता है। आज ऐसे हमारे गुरु परम पूज्य दलाई लामा जी के बारे में कुछ सोशल मीडिया और कुछ सेलिब्रिटीज ने ऐसे ऐसे अफवाह फैलाया गया है लद्दाख के अंदर, भारत के अंदर। मैं प्रधानमंत्री मोदी जी से मैं निवेदन करना चाहता हूं, हमारे अमित शाह जी से निवेदन करना चाहता हूं, इन लोगों को देखना पड़ेगा आप लोगों को। इन लोगों के पीछे मंशा क्या है, ये भी देखना पड़ेगा। आज हमें मालूम चल रहा है, ये एक दो आदमी का काम नहीं है, इसके पीछे पूरा एक देश लगा हुआ है। और वो कोई नहीं, हमारा पड़ोसी चाइना है। चाइनीज गवर्नमेंट है, चाइनीज गवर्नमेंट लगा हुआ है इसके पीछे। आप लोगों को ये पता करना पड़ेगा, पूरे रूट पर जाना पड़ेगा, ये कहां से हुआ है, क्यों हुआ है। आज आप लोगों को एक शब्द बोलने से पहले, एक शब्द लिखने से पहले 10 दफा सोचना पड़ेगा। ये जो हमारा परम पूज्य दलाई लामा जी है, ये हमारा सब कुछ है, हम इनके लिए अपना जान तक कुर्बान कर सकते हैं। इसके लिए हमें चाहे जहां बोलना पड़े, हम उसमें जाने के लिए तैयार हैं। मैं निवेदन करना चाहता हूं, आज ये पीसफुल रैली है, पीसफुल हिसाब से होगा हमारे में। आखिर इसके बाद इन पे पूरा कार्रवाई नहीं होगा, माफी नहीं मंगवाएंगे इनसे, या तो इनको सलाखों के पीछे नहीं डालेंगे। तब तक हम हिमालयन की जितने बैठ के हम बुद्धिस्ट कम्युनिटी है, हम बैठने वालों में से नहीं है, ये आप लोगों को समझना पड़ेगा। और मैं दूसरा ये बात मैं रखना चाहता हूं, हम सब, मैं क्योंकि एक भारतीय हूं, मुझे एक शर्म महसूस होता है। हिज होलीनेस दलाई लामा जी से एक भारतीय होने के कारण मैं सबसे पहले उनको नमन करता हूं, माफी मांगता हूं। हमारे भारत में ऐसे लोग भी हैं जो ऐसे शब्द ऐसे लिखते हैं, क्योंकि मैं भारतीय हूं, मुझे फख्र है मैं भारतीय हूं। और ऐसे भारत में, भारत देश में ऐसे लोग नहीं है। ये पूरा साजिश है, इस साजिश को देखना बहुत जरूरी है। मैं तो यहां तक कहता हूं, ये इंडिया टीवी बिका हुआ है, क्या पता इसके पीछे भी कार्रवाई होना चाहिए। नेशनल टीवी में ये इंडिया टीवी बिका हुआ है, इसके ऊपर भी इंक्वायरी बिठाना पड़ेगा। कहां से हुआ उसको क्या पता हमें। मुझे तो यहां तक शंका हो रहा है, चाइनीज गवर्नमेंट इनको कहीं फंडिंग तो नहीं दिए? ये भी हो सकता है। मैं, ये आज हमने टिबेटन यूथ कांग्रेस के साथ ऐसे हमने ऐसे यूथ के हिसाब से किया गया है। इसके बाद कल परसों हमारा फिर पूरे लद्दाख में होगा उसको, पूरे अपने गुस्सा को हम निकालेंगे। सो मैं सोशल मीडिया पे कुछ सेलिब्रिटीज है, मैं उनको भी बताना चाहता हूं, लिखने से पहले, बोलने से पहले 10 दफा सोचिए। क्या बोल रहे हैं आप, क्या लिख रहे हैं, किसके बारे में लिख रहे हैं? मेरा गुरु पावन दलाई लामा जी के बारे में लिख रहे हैं। ये दलाई लामा भारत में नहीं, विश्व में नहीं, यूनिवर्स में उनको जाना जाता है। बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है मुझे आज, नहीं होना चाहिए था, ऐसा बात नहीं होना चाहिए था। मेरे पावन पूज्य दलाई लामा जी के बारे में हमेशा जी आपको सोचना है, देखना है, करना है। हम वो भारतीय हैं जो संसार, सड़क क्या बोलते हैं, जो बॉर्डर पर खड़े हैं। 62 से लेके 99 तक मेरे दादा परदादा लोग इस बॉर्डर को हमने संभाल के रखा है, इसलिए आपको सोचना है। आप लोगों को देखना पड़ेगा, इसके रूट तक जाना पड़ेगा। और हमारे यहाँ पे बीच में आज हमारे मेंबर पार्लियामेंट साहब भी बैठे हैं, आपने बैठना नहीं है, इसको ऊपर तक लेके जाना है। ये हम आपसे निवेदन करते हैं, ये निवेदन करता हूँ मैं पूरे लद्दाख के बुद्धिस्ट यूथ की तरफ से, ये निवेदन करता हूँ। आज इन्होंने हमारे पावन पूज्य दलाई लामा जी के बारे में लिखा है, अब क्या रह गया इससे ज्यादा? क्या रह गया? अब क्या करना है? इसलिए मैं सभी लोगों को दिल से मैं मुबारक और धन्यवाद करना चाहूंगा। आप लोगों ने अपना टाइम निकाल के यहाँ आया है और मैं लद्दाख के लोगों को भी एक मैसेज देना चाहता हूँ। बिना बोले, बिना सोचे आप लोग मीडिया में डाल देते हो हर बात। पूछ लो आके यहाँ पे क्या हो रहा है, पूछते ही नहीं हो आप लोग। जिन्होंने आज लिखा है, मीडिया में डाला हुआ है, वो लोग हैं आज यहाँ पे, वो लोग आज आया हुआ है यहाँ पे, नहीं आया हुआ है। बहुत दिल में तकलीफ होता है। मेरे गुरु के बारे में ऐसे शब्द लिखे, तब है तो आओ यहाँ पे जुलूस में आप लोग भी। सोशल मीडिया पे घर घर में वीडियो बनाना तो बच्चे को भी आता है। तो शर्म के साथ मुझे कहना पड़ रहा है। थुक्से छे और मैं जुले बोलना चाहूंगा, कल परसों हमारा फिर हमारा रैली होगा और उसमें सब अपने घर से पूरे निकल के आना है। ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Dalai Lama! Dalai Lama!